Mersi Segner, mersi Zezi, mersi Sintespri de Die. Mo priye pou tou sa bann dimoun dan lil Moris la, mem otour lemond, Papa, ki pe pres to parol. Bann dimoun ki pe gagn bann persekision, Leternel, ki to bann anz enn kinp otour to bann servan, Segner, otour lil Moris. Tou bann dimoun ki dan legliz, bann paster, bann non-paster, tou dimoun ki pe leve, pe pres to parol dan sa lil Moris, me dan sa lil Moris la, sa revey ki pe gagne la, mem dan lezot mond antie. Papa, mo priye, Dieu Tout-Puissant, ki to disan kouver zot, ki to proteksion kouver zot, Segner. Ki tou bann persekiter ki pou vini pou zour zot, pou maltret zot, Papa, to ferm labous sa bann persekiter la dan le nom de Jésus. E ki to montre zot, Segner, kisannla vre Bondie dan le nom de Jésus. Papa Leternel, Papa Zezi, Papa Sintespri, si to'nn met nou la pou fer to travay, to pou osi protez nou kont bann persekiter, to pou protez nou kont bann dimoun ki pou lev kont nou, pou rod vinn bat nou, pou rod vinn touy nou, Segner. To proteksion li otour nou, ki to bann anz gerye, Papa. Michael, Gabriel, tou to bann archangels, bann powerful angels ki existe, Papa, ki zot akonpagn tou to bann servan, Dieu Tout-Puissant, ki pe fer to travay an se moman otour lil Moris, Leternel. Mo priye, Segner, kont bann danze, Segner, ki bann dimoun pe fer, ki bann dimoun pe maniganse kont bann kretien, kont bann dimoun ki pe pres laparol de Die. Mo priye, mo priye kont sa bann latak la, Segner. Avoy to bann anz, Segner, pou fight tou bann dimoun, pou fight tou bann negativite, pou fight tou bann sorsie, pou fight tou bann dimoun ki pe vinn kont to bann servan, to bann zanfan ki pe fer to travay, Leternel. Mintenan mem, tou bann dimoun, Segner, ki pe prese, ki pe evanzelize, ki pe priye otour lil Moris pou enn gran revey. Relas to bann anz pou zot proteksion, Leternel. La kot ena bann kil pou maniganse kont zot, ena bann dimoun pou zour zot kan zot pe prese, pou persekit zot, Papa, montre sa bann dimoun la kisannla vre Bondie, Papa. Ferm zot labous par to lepe, Leternel. Ferm zot labous, rekil zot, Papa, ki personn pa pou tous to anointed one, Segner. Bann seki pe pres to parol, ki okenn lennmi, Papa, pa pou tous to bann larme ki pe pres to parol, Segner. Mo kouver lil Moris par le précieux sang de Jésus. Tou bann lespri, bann lespri ki atas bann dimoun afin ki zot pa konn sa vre Bondie la. Nou relas sa bann dimoun la dan le nom de Jésus. Papa, nou kouver lil Moris par le précieux sang de Jésus. Nou kouver tou to bann paster, to bann servan, to bann predikater, to bann profet, to bann disip par le précieux sang de Jésus. Papa, mo deklare ki tou bann dimoun ki pe zour nou, bann servan de Die, ki pe maltret nou, Papa, montre zot, Papa, kisannla vre Bondie, Papa. Ferm zot labous, rekil zot. Tou bann plot ki zot pe fer kont nou, Segner, ki zot mem zot pou tom dan sa trou la, dan le nom de Jésus. Mersi, Segner, ki to disan li protez to bann servan otour lil Moris, e mem dan bann lezot pei ki pe pres to parol, Leternel, ki to bann anz, Segner, surround zot, fight pou zot, Segner, protez zot, dans le nom de Jésus, par le pouvoir du Saint-Esprit. Amen.